अगर तम तमारे सासू जी ने दुख दोगा, तो याद राखजो, यो कलयुग चली रियो है। जैसा जैसा तम तमारे सासू जी के साथ करोगा, वैसा वैसा तमारे नाना की लाड़ी भी तमारे साथ वैसो ज करेगा, ध्यान राखजो। और याज की याज बात सासू जी वास्ते भी है, तमार से भी निवेदन है कि तमारी लाड़ी ने तम दुख दीजो मती, लड़ाई झगड़ो करजो मती, घर में काजीरो करजो मती, ध्यान राखजो। और अपनी लाड़ी री बुराई अड़ोस पड़ोस में करजो मती। हाँ, ऐसो नी हुए कि तम तो विना दूसरा ने घरे जाओ ने अपनी लाड़ी री बुराई करो। तो ध्यान राखजो, आपको घर नो मैटर वी सुलझई नी देगा, और उलझई देगा। कि जिना ना घरे तम तमारी बहू नी बुराई करीन आया हो, वी कई तमारे अवार्ड नी दई देगा, कणी अवार्ड थी सम्मानित नी कर देगा। वी तमार पे भी हंसेगा, ने तमारे घर में भी दांत काढ़ेगा और तमारी ज बुराई करेगा। इना खातर मार तो एक ही ज बात केणी है कि घर नी बात घर में रखो और जहां तक वे घर नो मैटर घर में सुलझाई लो। फालतू की जग हंसाई मत करो, हाका मत करो। लोग अड़ोस पड़ोस में हुणे हैं और बाद में वी हंसे हैं। और गांव में कहावत है कि दीवालों के भी कान होते हैं। तो फालतू की ये जग हंसाई मत करो, घर नो मैटर घर में सुलझाई लो, ने लड़ाई झगड़ा करो मती। अगर तमारा घर में रोज के रोज काजीरो वेगा, तो तमारा घर में लक्ष्मी नो निवास नी रेगा। वो लक्ष्मी नो निवास केस्तर रेगा यार? तम रोज विना लक्ष्मी से लड़ी रिया ने, हैं? घर नी लक्ष्मी से तो तम लड़ी रिया, ने फेर कही रिया कि हमारे घर में काजीरो वई रियो। एस्तर वेस्तर नी चालेगा दादा, नेठो। और मारो इना दादा हुण से भी एक ही ज बात केणी है कि दादा, तम अस्तर मत करो। और दादा, चनिक बात मम्मी नी सुनी न, मम्मी ये कान भर दिया ने, आई ने घरवाली से लड़वा लागी गया कि तू म्हारी मम्मी ने अस्तर केस्तर बोली। पूरी बात ने सुणो, विना बाद बोलो तो मजो भी आए। मम्मी ये कही दियो कि नाना, नाना, थारी लाड़ी मार से ऐसे ऐसे बोली रे। नानो वई गयो तनतन्नाट। आईने घरवाली ने बोली रियो, "काव, केस्तर बोली तू? मारी मम्मी ना लड़ी काई लेवा तू? एस्तर एस्तर बोली हूँ तू?" ने घणा घणा तो दई भी पाड़े बिचारी ने। हाँ, तो दादा हुण तम भी तो ध्यान राखो, पूरो होचो, हमजो, काई व्यो, काई केस्तर व्यो, कास्तर लड़ाई वई। ये अगर तमारे घर में रोज ना रोज काजीरो वई रियो तो तमारे मालम है ये? तो तम भी थोड़ो ध्यान राखो यार, हाँ? और हाँ दादा हुण, एक बात और ध्यान राखी लीजो, ज्यादा घरवाली ने चक्कर में भी नी आणो है। हाँ, ऐसो नी वे कि शादी वई ने महीना, 6 महीना व्या ने जण कणिये कान भरिया, घरवाली के सिंकाते लागी गया ने तम माँ बाप से अलग हुई गया। ऐसो काम मत करजो। हाँ, कि जो माँ बाप आपको बचपन से लेकर जवानी तक पढ़ाते लिखाते हैं, वही माँ बाप आपकी सगाई ढूंढते हैं। कतरी दाण हगाया छूटी जा, उनके बाद भी वो हगाया करे, मांडो करे, कर्जो करी ने करे, पर करे। ने आप 6 महीना, 12 महीना, अतरा में वणा माँ बाप थी अलग हुई जा, यो कई है? हैं? माँ बाप अलग रोटियां वणाई ने खाई रहा है, नानो अलग रोटियां वणाई ने खाई रहो। वा रे कलयुग वा रे, बहुत बढ़िया। हैं? और बहू से भी निवेदन है कि आप भी चनिक चनिक बातों में मोटा मोटा मुंडा ना करें। जरियासिक लड़ाई वेणी, पति ये चनिक बात कही दी ना, भरियो बैग ने जाई री मूं तो मारा पीयर, ऐसो भी मत करो। काई वे ऐसो करवा ती, नेठो? जाई री मूं तो मारे पीयर, मारा सासू जी अस्तर अस्तर बोलिया मार ती, मारो घरवालो मारो साथ नी दियो, मारा ससुर जी भी नी बोलिया। अस्तर मत करो। दरिया जी का यो भी थोड़ा बहुत ध्यान राखो। सासू से निवेदन है कि बहू से ना लड़े और बहू से निवेदन है कि सासू से ना लड़े। अगर तम एक रो, घर में एको राखो, कणी के माई के लाल में इतनी हिम्मत नी है, तमारे घरे आईने कई कही दे, हाँ, ने तमारो घर बगाड़ दे। अरे, लोग तो घणा चाहे है, हव बगड़ी जाने के बगड़ तो कई तरह हव रही ले। हाँ, ऐसा ऐसा लोग हुई गया है नाना। तो तम थोड़ो ध्यान राखो, ने लोगा ने चाले लागणो कोनी है। अब मारी बात ध्यान राखजो कि आपणे घर नी बात दूसरा ना घरे मत करजो, ने दूसरा ना घर नी बात आपणे घरे मत करजो। फालतू लड़ाई झगड़ो करजो मती, ने भगवान ना नाम लेता रीजो। भगवान ना नाम लोगा तो जिंदगी में सुख पाओगा। और एक और बात मार केणी है दादा, सबने राम राम, सभी जणा ने राम राम। और अगर वीडियो अच्छो लग्यो हुए तो वीडियो शेयर कर दीजो, अगर बेल आइकन की घंटी हुए तो दबाई दीजो, ने चैनल सब्सक्राइब कर दीजो दादा। और ती बढ़िया ती बढ़िया मार ती लावागा अतरा वीडियो लाऊंगा। जय राम जी की, जय राम।